Hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārerei faʻahouraʻa i teie poʻipoʻi. Tiʻaturi au ē, tē maitaʻi ra ʻoutou. Te vāhi tā ʻoutou e pārahi ra, mātaʻitaʻi noa mai ai, faʻaroʻo noa mai ai. Tē ʻoaʻoa ra paha ʻoutou i teie poʻipoʻi. Tē peʻapeʻa ra paha ʻoutou i teie poʻipoʻi. Tē ʻoto ra paha ʻoutou i teie poʻipoʻi. Fāriʻi mai te tāpaʻo nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i te aroha rahi o tō tātou Fatu. Nō te hōroʻa mai i te taʻoto hau nō tātou, ʻua tiʻa mai tātou i teie poʻipoʻi, e tē fānaʻo nei tātou i te faʻanahoraʻa tā te Atua e hinaʻaro. ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻāmui. Nō reira tē faʻatae atu nei tō ʻoutou mau tāvini, te taeaʻe Mauna, ʻoia hoʻi e tae noa atu te ʻorometua herehia, tāʻu hinaʻaro nei e fāriʻi atu ʻoe i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na maitaʻi te ʻorometua herehia i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na taeaʻe Philip, e tē tiʻaturi atoʻa nei au ē, e mea maitaʻi roa atoʻa ʻoe i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na atoʻa taeaʻe Mauna, tātou pāʻatoʻa tei ʻāmui mai, te vāhi tere ra ʻoutou, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, tē ʻoaʻoa nei au, te ʻāmui faʻahouraʻa mai i roto pū ia ʻoutou. E tē tiʻaturi atoʻa nei au ē, e vaiiho tātou, nā te Atua e arataʻi i tā tātou paraparau. Vaiiho tātou i te Atua e paraparau ia tātou, nā roto i tāna parau. ʻIa ora na maitaʻi tātou, i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua herehia, e haʻapaʻo ʻore ai tātou e hinaʻaro e tuʻu i tā tātou faʻanahoraʻa i roto i te rima o te Atua, nō te mea ʻua tano maitaʻi tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, ʻoia hoʻi, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou tumu parau nō teie hepetoma ē, tē aro nei te Atua nō ʻoutou. Ia ʻoutou anaʻe e faʻaroʻo mai nei, mātaʻitaʻi mai nei, nō tātou pāʻatoʻa. E te aroraʻa tā te Atua e aro ra nō tātou. Nō reira, hou rā tātou e tomo atu ai i roto i te faʻahaʻamanaʻoraʻa, e te tuatāpaparaʻa i tā tātou tumu parau nō te roaraʻa o teie mahana. E tāpura tātou i te ʻorometua herehia, e rave mai tā tātou pure, e faʻaoti roa atu, ʻōmua atu e tātou i tā tātou faʻanahoraʻa. Tē pure ra tātou. Tō mātou Atua, tē hinaʻaro nei mātou i teie poʻipoʻi, te faʻahanahana ia ʻoe, te haʻamaitaʻi ia ʻoe, e te haʻamāuruuru atoʻa ia ʻoe, tō mātou Atua, nō te fānaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai. ʻIa nehenehe ā mātou ʻia ʻāmui i teie hora. ʻIa nehenehe mātou ʻia faʻaroʻo ā mātou i tō ʻoe reo e paraparau ia mātou. ʻIa nehenehe ā mātou ʻia vaiiho ia mātou ʻia arataʻihia i te mana o te Vārua Maitaʻi. Tā mātou e hinaʻaro nei i tītau, e ani nei ia ʻoe tō mātou Atua. Pārahi mai ʻoe i roto pū ia mātou. Nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia arataʻi ʻoe i tā tātou ʻāparauraʻa, ʻo ʻoe ā tō mātou ʻorometua, i te roaraʻa o teie hora. Haʻamaitaʻi mai ʻoe i tō mātou mau taʻata tupu, mau tuahine ʻo tei ʻāpeʻe mai, e mātou atoʻa ʻo tei ʻāparau atu, e i tō ʻoe iʻoa tō mātou Atua. Teie tō mātou mau hinaʻaro, i roto i te iʻoa o Ietu Metia e pure atu ai mātou i teie pure. ʻĀmene. ʻĀmene. Iosua e te pene 10, ʻīrava 42. Hōʻē ā parau taua mau ariʻi ra, e tō rātou atoʻa ra fenua ia Iosua, nō te mea, nā te Atua o Iseraela nā Iehova. I aro i tā Iseraela ra tamaʻi. Tā tātou ʻīrava tumu nō te roaraʻa o teie hepetoma, tē haʻapāpū ra te Atua ia Iseraela ē, nāna e rave i te reira tamaʻi. ʻOia atoʻa i roto i tō tātou oraraʻa, tē ora nei tātou i roto i te parau nō te tamaʻi, nō te aroraʻa. Nā te Atua e aro, mai te peu e tiʻaturi tātou iāna. Nānahi nei, i te roaraʻa o teie hepetoma, ʻua hiʻo mai tātou i te mau tuhaʻa atoʻa o te aroraʻa tā Iseraela i rave nā roto i te arataʻiraʻa a Iosua, ʻia nehenehe ʻoia e pārahi i Kanaana. ʻOrometua herehia, nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai i te auraʻa o te parau nō te tīahiraʻa, nō te haʻamouraʻa, tā tāua i tuatāpapa mai, tā tātou i tuatāpapa ʻāmui mai inanahi nei? Faʻahaʻamanaʻo riʻi mai ʻoe i te tahi mau tuhaʻa o teie mau parau tā tātou i hiʻo mai inanahi nei, māuruuru maitaʻi te ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi, inanahi nei ʻua tuatāpapa mai tātou teie nō te taʻo e piti, ā? Tā tātou pēnei aʻe ʻua māramarama tātou, ʻaore rā ʻua ʻite aʻe na tātou. I roto i te taʻo o te parau nō te tīahiraʻa, e te parau nō te haʻamouraʻa. ʻUa taiʻo mai tātou i te mau ʻīrava, i roto i te Exodo te pene 23, Exodo 33. Te mau taime teie e parau ai te Atua i nā roto ia Mōte. Tā Iosua i faʻaroʻo, terā rātou, nō te mea ʻua riro Iosua i tāvini nō Mōte i terā ra tau. Terā parau tā te Atua e parau, nā ʻoutou e tīahi atu, e tīahi atu i te mau nūnaʻa i Tanaana. Nā ʻoutou e tīahi. ʻAita te Atua i rave terā taʻo haʻamou, nā ʻoutou e haʻamou. Nō te mea e parau na tātou terā taʻo haʻamou, mea taparahi haʻapohe pauroa te taʻata. E ʻua ʻite tātou te ʻōpuaraʻa a te Atua, e ʻere terā te ʻōpuaraʻa a te Atua. Mea tā tātou i faʻahaʻamanaʻo faʻahou ananahi nei, ʻua here te Atua iā tātou pāʻatoʻa te taʻata hara nei. ʻEita rā te Atua e au mai ra te hara tā tātou e rave nei. Teie nei, ʻua roaʻa tātou i te faʻataʻa i te hia taime tō te Atua tuʻuraʻa i te taʻo mātāmua, i roto i te hia faito tō te Atua tuʻuraʻa i te piti o te taʻo. Te taʻo mātāmua, ʻoia hoʻi te parau nō te tīahiraʻa i roto i te mau ʻīrava, terā ïa parau ʻia aro Iosua, ʻia aro ʻĪteraʻera i te tahi nūnaʻa. ʻIa haere atu ʻĪteraʻera e fārerei te tahi atu ānei nūnaʻa e vai ra i Tanaana, te taʻo e ravehia e te Atua, terā ïa taʻo tīahi. I te hia taime e rave te Atua terā taʻo haʻamou, i roto ia terā mau peu tā terā mau nūnaʻa e rave nei. Haʻamoriraʻa ʻītoro, pūpūraʻa tūtia. Pauroa terā mau mea ʻo tei arataʻi i taua nūnaʻa ra i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa. Terā te taime e parau ai te Atua, ʻia haere ʻoe ʻĪteraʻera, haʻamou ʻoutou terā mau ʻītoro terā. Haʻamou ʻoutou terā mau mea. ʻĀreʻa rā te taʻata, tīahi noa ʻoutou. E rave ʻoutou, e tīahi noa ʻoutou terā mau taʻata. ʻEiaha rātou ʻia nā reira faʻahou, ʻeiaha rātou ʻia haʻamori faʻahou i te ʻītoro. Tē taʻa ra tātou piti vāhi. I roto i te hopeʻaraʻa o tā tātou ʻāparauraʻa ananahi nei, ʻua roaʻa tātou i te parau ē nō tō tātou oraraʻa. Tē vai ra te tahi mau ʻohipa i roto i tō tātou mau oraraʻa e au ʻia tīahihia. Tē vai ra, ʻaore rā te tahi mau ʻohipa e vai ra i roto i tō tātou huru, tō tātou oraraʻa, e au ʻia haʻamouhia. Nā tātou te reira e rave. E mai te peu ra, e nā ʻō tātou mai te ʻōmuaraʻa o te hepetoma. E paʻi, ʻaita nā te Atua e aro ra nōʻu. ʻAita nā te Atua e aro ra nō tātou. ʻUa upoʻotiʻa ʻē na ïa tātou. Mai te peu e hinaʻaro tātou i te Atua, ʻua upoʻotiʻa ʻē na tātou. I roto i te tauiraʻa o tō tātou huru, tauiraʻa, vaihoraʻa, haʻamouraʻa te mau peu tāʻu e rave nei, nō te riro ʻei mea faufaʻa i mua i tō tātou Atua. Terā te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa i roto i teie nā taʻo tōpiti tā tātou i tuatāpapa ananahi nei. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua herehia i teie mau faʻahaʻamanaʻoraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai iā tātou nei, nō te mea, tē tūʻati mai ra tātou i te poʻipoʻi i roto i te tahi tuhaʻa o te manaʻo tei vauvauhia inanahi nei, ʻoia hoʻi ïa te māʻitiraʻa tiʻamā. ʻUa hōroʻa te Atua i te tiʻamāraʻa. E ʻua māʻiti teie mau nūnaʻa e pārahi ra i Tanaana i tā rātou māʻitiraʻa nā ʻō rātou i te ora. E ʻua haʻamou te Atua ia au i te māʻitiraʻa o tei ravehia i teie mau taʻata. Tē hōroʻa ra te tahi pāpaʻiraʻa tā Iosua i roto i te pene 10, ʻīrava 40, tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa a Iosua, pau roa aʻera tō te fenua mouʻa ra, e tō te pae i ʻapatoʻa ra iā Iosua. E tuhaʻa fenua teie e vai ra. E tō te mau vāhi pāpū, e tō niʻa i te mau ʻāivi, e tō rātou mau ariʻi atoʻa. ʻAore i faʻatoehia e ana, pau roa aʻera tei huti i te aho, i tā te Atua o ʻĪteraʻera tā Iehova i parau mai ra. ʻAita e mea e toe faʻahou, haʻamou-roa-hia nō te mea, ʻua māʻiti teie mau taʻata, e ʻua parauhia, e mau tuhaʻa teie o tei faʻahitihia i roto i te pāpaʻiraʻa a Iosua e tae noa atu i roto i te pāpaʻiraʻa e vai ra i roto i te Teuteronome. E mau tuhaʻa teie o tei faʻaauhia e te Atua, mau tuhaʻa anatema. ʻOia hoʻi, ʻua ʻūʻana roa te parau o te hara o tei ravehia. E au ia te faʻaotiraʻa. ʻIa taiʻo atoʻa tātou i roto i te Teuteronome i te pene 20, ʻīrava 16 tae roa atu i te ʻīrava 18, tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa iā tātou ē, ʻāreʻa tō teie nei feiā mau ʻoire, tā tō Atua ra tā Iehova e hōroʻa mai nō ʻoe ʻei pārahiraʻa, ʻeiaha roa te hōʻē mea e huti i te aho e vaiiho-ora-hia e ʻoe. E rave haʻapau roa rā ʻoe iā rātou, ʻoia te ʻāti Tanaana ra, e te ʻāti Amori, e te ʻāti Heta, e te ʻāti Pereti, te ʻāti Hevi, e te ʻāti Ieputi, tā tō Atua ra ʻo Iehova i faʻaʻite mai iā ʻoe ra. ʻĪrava 18, ʻo tē haʻapiʻi mai rātou iā ʻoutou, ʻia rave atoʻa ʻoutou i tā rātou mau mea faufau i ravehia e rātou e tō rātou ra mau atua, hara atu ra ʻoutou i tō ʻoutou Atua iā Iehova ra. Tō metua herehia, mea pāpū mai teie parau. Terā ʻīrava 18, e aha te tumu i anatema-roa-hia e te Atua, i faʻaue ai te Atua iā ʻĪteraʻera ʻia haʻamou-roa-hia, nō te mea e mau peu faufau. Tē hoʻi noa mai nei teie parau i teie hepetoma, e i te mau peu faufau e au iā tātou i haʻamou, ʻaita anaʻe, nā te Atua te reira e aro ra e rave, ʻere ānei tō metua herehia? ʻOia mau, ʻoia mau, taeaʻe Philip, i roto i te mau ʻīrava, ʻua ʻāparau hoʻi tātou ananahi nei, tā te Atua e haʻamou te taʻata. E tē ʻite ra tātou i roto i te mau ʻīrava, tē vai ra te tahi mau pupu taʻata tā te Atua e fāriʻi, e au ʻia haʻamouhia. I roto i te ʻīrava 16, e parau te Atua ē, pauroa terā mau feiā e hutihuti nei i te aho, ʻoe e haʻamou pauroa, haʻamou pauroa ʻoe iā rātou. Nō te aha, e aha taʻa ra? ʻAita te Atua i taui, ʻaita te Atua i taui. ʻO vai tei taui? Te taʻata. ʻUa etaeta roa te ʻāʻau o terā mau nūnaʻa i terā taime, i parau ai te Atua. Nō te mea hoʻi, ʻia faʻaetaeta na tātou i tō tātou ʻāʻau, ʻaita paʻi e riro tūʻono ʻāreʻa e ʻahu. Teie nei hoʻi ʻahu i te Atua. E i terā taime, i reira te Atua e parau ai iā Iotua, i reira ʻoe e nehenehe e haʻamou. Nō te aha, mai tā ʻoe e faʻahiti iho nei, nō te mea tē vai ra terā ʻōpuaraʻa. E aha te ʻōpuaraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra? Te pārururaʻa ïa terā mōrī, terā rāmepa tā te Atua e parau ai iā ʻĪteraʻera, e rāmepa ʻoe nō teie ao, nō teie ao hara, teie ao pōiri. E nō te pārururaʻa terā rāmepa, ʻia ʻama noa terā rāmepa, e au ʻoe e haʻamou terā mau nūnaʻa haʻaetaeta ra i tō rātou ʻāʻau, e au ʻoe e haʻamou i tā rātou mau peu, ʻia ʻore ʻo ʻoe ʻia nā reira atoʻa i te haere. ʻIa ʻore atoʻa te riri o te Atua e topa mai iā ʻoe. Tē taʻa ra iā tātou, tē vai ra te ʻōpuaraʻa. ʻIa taiʻo mai tātou i te mau ʻīrava, e nehenehe atoʻa tātou ʻia, i te hea taime tātou i ʻite i terā Atua e Atua aroha. Mai te peu e taiʻo noa tātou mai teie te huru, ʻeita tātou e ʻite, e matapōhia tātou i roto i tā tātou mau ʻīrava. Terā rā, ʻia taiʻo mai tātou i te ʻīrava 18, mai te peu e nā reira atoʻa ʻoe. Tē taʻa ra, tē vai faʻahou ra terā paʻi māʻitiraʻa, terā paʻi parau nō te māʻitiraʻa. Haʻamou ʻoe te nūnaʻa, te mau nūnaʻa, te mau taʻata tei faʻaetaeta tō rātou ʻāʻau, haʻamou ʻoe i tā rātou mau peu, terā rā, ʻia ʻore rātou ʻia haʻapiʻi mai ʻoe tā rātou mau peu. ʻIa ʻore ʻoe ʻia nā reira atoʻa mai iā rātou ra te huru. Tē taʻa ra tātou, ʻia taiʻo tātou, taiʻo maitaʻi na tātou i te mau ʻīrava, e ʻite hoʻi tātou i te parau nō te aroha o te Atua. E tōna aroha, tō te Atua aroha iā tātou, mea tāʻōtiʻa ʻore ïa. Mea hōroʻa mai te Atua i te mau mea atoʻa. Hōroʻa atoʻa te Atua, e parau paʻi tātou te plan, nō te mea tei roto tātou i te ʻaroraʻa. Tei roto tātou i te ʻaroraʻa. Tē vai ra terā raʻatira e faʻahaʻamanaʻo mai iā tātou ē, ʻeiaha ʻoutou haʻapeʻapeʻa, nāʻu e ʻaro nō ʻoutou. Hōroʻa atoʻa mai te Atua te tahi faʻanahoraʻa nō te ʻaroraʻa. Hōroʻa atoʻa mai te Atua. E terā mau plan, mea upoʻotiʻa anaʻe. Terā rā, tē vai ra paʻi terā mau taʻo riʻi nā roto i te reo farāni, si, afin que, tē vai ra terā mau taʻo, nō te haʻapāpūraʻa ē, e ia. Tei hea te māʻitiraʻa, tei iā vai ra te parau nō te māʻitiraʻa, tei iā tātou ra ïa. ʻUa parau te Atua, tō tātou raʻatira rahi, ʻua upoʻotiʻa tātou, nāʻu e ʻaro nō ʻoutou. ʻUa parau atoʻa mai tō tātou raʻatira ē, mea nā ʻō ʻoe ʻia ʻaro, terā tā ʻoe ʻaroraʻa, terā te ʻohipa tā ʻoe e rave, mai te peu e auraro ʻoe i tāʻu parau, mai te peu ʻaita ʻoe e nā reira mai iā rātou atoʻa te huru, e ora mure ʻore ïa. Tē taʻa ra tātou, i reira tātou i ʻite e Atua aroha hoʻi, nō te mea tāna ʻōpuaraʻa, te ora ïa nō tātou pāʻatoʻa. E tā tātou e parau ra, tē taui ra te Atua, mai ananahi nei e teie mahana, ʻaita, hōʻē Atua, terā Atua parautiʻa, terā Atua moʻa, terā Atua, e tāna ʻōpuaraʻa hōʻē ā hoʻi ʻōpuaraʻa. I terā ra tau nō Iotua. E nō tātou, nō tō tātou tau i teie mahana, ʻaita te ʻōpuaraʻa i taui. Te ʻōpuaraʻa tā te Atua e ʻōpua nō tātou, te ora. Tei hea rā te parau nō te māʻitiraʻa? Tei iā tātou rā te parau nō te māʻitiraʻa. E aha tā tātou e māʻiti? Te ora, ʻaore rā te pohe. ʻĀpeʻe iā rātou, teie mau nūnaʻa ʻētene, ʻaore rā ʻāpeʻe i te Atua. ʻUa roaʻa atoʻa ʻĪteraʻera i te rave i te tahi faʻaotiraʻa, te tahi māʻitiraʻa. Haere i te tahi mau manaʻo, ʻo mua aʻe tā tātou ʻāparauraʻa. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua herehia, ʻoia mau, i te tuʻuraʻa iā tātou i niʻa i te parau ʻeita te Atua e taui. Nō te mea, ʻite mai tātou ʻia faʻaoti te Atua e au ʻia haʻamouhia, tē vai ra ïa te, ʻia mau maitaʻi iā tātou, e ʻia hoʻi mai tātou i roto i terā haʻapiʻiraʻa tā tātou i hiʻo mai i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, terā ʻaroraʻa i ʻō mai. E au tō tātou feruriraʻa ʻia haere roa i ʻō mai. Nō te mea, te ʻaroraʻa e vai nei i roto i teie nei ao, terā ïa ʻaroraʻa i ʻō mai, ʻoia hoʻi te ʻaroraʻa i roto i te maitaʻi e te ʻino. E teie, te reira ʻaroraʻa, nā te reira ʻaroraʻa i tupu i roto i te raʻi, i vai ai teie mau ʻaroraʻa i te ao nei. Tē vai ra te mau tuhaʻa e faʻaora te Atua, ʻia hiʻo mai tātou i te parau nō Rahapa, teie vahine, e vahine faʻaturi, e vahine rave hara, ʻua faʻaora rā te Atua nō te mea ʻua tauihia tōna ʻāʻau. Te reira, terā hoʻi ïa parau tā te ʻorometua herehia e faʻahaʻamanaʻo ra iā tātou, ʻia taui na te taʻata i tōna ʻāʻau, noa atu e aha tōna huru, e faʻaora te Atua. ʻUa rave te Atua i te reira ʻohipa. ʻĀreʻa rā te feiā, nō reira tā tātou tumu parau i parau ai ē, e māʻitiraʻa tiʻamā, nā ʻoe e māʻiti. ʻIa faʻaoti te Atua i tāna faʻaotiraʻa, ʻeita te Atua e faʻahoʻi mai nei iho. Nō te mea ʻua māʻiti ʻoe i tā ʻoe māʻitiraʻa. ʻUa ʻite mai tātou, ʻua tuatāpapa na tātou i teie tuhaʻa i topa aʻe nei i te parau nō Faraō. ʻUa māʻiti ʻo Faraō i te faʻaetaeta i tōna ʻāʻau. Nā ʻō te Atua, nā reira, ʻua faʻaetaeta ʻoe i tō ʻoe ʻāʻau, e pārahi na ʻoe i roto i te reira etaetaraʻa o tō ʻoe ʻāʻau. ʻOia atoʻa te taʻata nei i teie mahana, e rave nei, te ʻorometua herehia, ʻia hiʻo mai tātou i roto i teie aroraʻa e tupu nei, nō te haʻapaʻo i te Atua, e ʻia faʻaoti te Atua i te, ʻeita te Atua e hoʻi faʻahou mai, nō te mea ʻua ʻite mai te Atua ē, ʻeita hoʻi te taʻata e taui i tōna huru. ʻOia mau, taeaʻe Philip, e faʻahiahia mau ai tō tātou Atua. Nō te mea, mai tā te Atua, nā roto iā Tāmuera te perofeta, e parau te Atua iā Tāmuera, te mata taʻata, e hiʻo noa tātou i te rāpaeauraʻa. ʻĀreʻa rā vau te Atua, e ʻite vau te ʻāʻau e vai ra i roto i teie taʻata ʻāpī, te taime ʻia māʻitihia ai ʻo Tāvita, teie taʻata ʻāpī, ʻei ariʻi ʻāpī nō ʻĪteraʻera. Hōʻē atoʻa ïa nō tātou i teie tau. ʻUa hōʻē atoʻa ïa Atua. Terā Atua tā Tāvita, terā Atua tā Tāmuera, terā Atua tā Iosua, tā Mōte, hōʻē ā Atua tā tātou e haʻamori nei i teie mahana. ʻEita ʻōna e taui. ʻUa ʻite pāpū mai te Atua, e aha te ʻohipa e tupu ra i roto i tōʻu ʻāʻau. ʻUa ʻite atoʻa te Atua ē, teie taʻata, teie tuahine, teie taeaʻe, ʻeita faʻahou tōna ʻāʻau, teie ʻāʻau nei. ʻEita faʻahou te rāveʻa nō te faʻahoʻi faʻahou mai. Terā ïa taime tae roa tātou, ʻia tāhiti roa tātou terā ʻōtiʻa, tā te Atua e parau, tā Ietu e parau, ʻāreʻa rā te tuhiraʻa i te parau o te Vārua Maitaʻi, terā te hara ʻeita e faʻaʻore. Terā te hara ʻeita e nehenehe faʻaʻore. Te tuhiraʻa i te Vārua Maitaʻi. ʻUa tāhiti roa, ʻua ʻetaʻeta roa, ʻua riro roa tō tātou ʻāʻau mai te ʻōfaʻi ra te huru. Ma te ʻore ra e fāriʻi i te reo o te Atua e paraparau mai tātou. Tae terā taime, ʻia tae tātou i te tahi pae o terā reni, o terā ʻōtiʻa, ʻeita e nehenehe hoʻi faʻahou mai. E nō te mea hoʻi ē ʻeita e nehenehe, nō te mea hoʻi ē ʻeita e nehenehe hoʻi faʻahou mai, e aha te utuʻa? Rōma te pene 6 i te ʻīrava 23. Te utuʻa o te hara, te pohe ïa. Pohe. Parau paʻi iā tātou. Nā vai paʻi ïa e arataʻi ra iā tātou i te pohe? Nā tā tātou ïa mau māʻitiraʻa. Nā tā tātou faʻaotiraʻa. Nā te reira e arataʻi ra iā tātou i te pohe. Terā tāpiʻi noa ra tātou, te faʻaʻetaʻetaraʻa tātou i tō tātou ʻāʻau. Pēneiaʻe paha te roaraʻa o te hepetoma, ʻa parau tātou te parau nō te mau nūnaʻa ʻētene, mai tei taiʻohia mai i roto i te puta Teuteronomi te 20, Teuteronomi te pene 15, pēneiaʻe paha. E ʻa parau tātou te mau huru o te mau nūnaʻa ʻētene. ʻEiaha tātou haʻamoʻe, teie mau parau, teie mau reo, mau piʻiraʻa nō ʻō mai te Atua ra, e piʻi atoʻa te Atua iā ʻĪteraʻera iho, e piʻi atoʻa te Atua iā ʻĪteraʻera, haʻapaʻo mai te ʻĪteraʻera. Nō te mea terā haʻavāraʻa i tupu ai, i topa i niʻa i terā mau fenua. Mai te peu nā reira atoʻa ʻoe, e topa atoʻa terā haʻavāraʻa i niʻa iā ʻoe. ʻEita te Atua e nehenehe e faʻaherehere. ʻEita atoʻa te nehenehe te Atua e parti pris, ʻaore rā, e favoritisme. ʻEita. Nō te mea, mea faufau nā te Atua te hara, te mau peu tā tātou e rave nei, mea faufau i mua i te aro o te Atua. ʻEita te Atua e nehenehe e parau ē, ah, c'est bon, tei roto tātou i te pupu taʻata nō te Atua, e ora mure ʻore. ʻEita, e hororaʻa, e aroraʻa tā tātou i te mau mahana atoʻa, e au ra tātou ʻia aro, ʻia tō, mai tā Pauro i faʻahiti iā Timoteo, ʻoia, e tō na ʻoe tōraʻa maitaʻi. Tē vai ra te tahi aroraʻa, tē vai ra te tahi hororaʻa, tā tātou e horo. Terā rā, tā tātou māʻitiraʻa, mau māʻitiraʻa, mau faʻaotiraʻa tā tātou e rave nei i teie mahana, nā te reira e arataʻi tātou. Te ora mure ʻore, ʻaore rā, te pohe mure ʻore. E terā tātou e nehenehe e tae atu i te taime, ʻia hoʻi na mai Ietu, mai tā te Apotarupo, te pene 22, e te ʻīrava 12 e faʻaʻite ra, tē hoʻi vave atu nei au, ʻāreʻa rā tei iāʻu ra te utuʻa, nō te faʻahoʻiraʻa i te tahi pae, te ora mure ʻore nō te tahi pae, te pohe mure ʻore nō te tahi pae. ʻIa tae mai terā taime, ʻaita e nehenehe faʻahou négocier, ʻaita e nehenehe faʻahou e tāmatamata i te haʻavarevare atu i mua i te Atua. Te faʻaotiraʻa, te māʻitiraʻa, teie te mahana, te mahana e au iā tātou ʻia rave. Mai iā ʻĪteraʻera i terā ra tau, e au iāna ʻia rave te tahi faʻaotiraʻa. Ani Lynn, mai te ʻāmā roa tātou. Mai te ʻāmā. Terā rā e au iā tātou ʻia rave te faʻaotiraʻa maitaʻi roa aʻe nō tātou. E aha tā tātou e hinaʻaro? E aha tāʻu e hinaʻaro nei? Te ora, ʻaore rā te pohe, ā? Terā te tahi mau manaʻo o te taeaʻe Philip. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua herehia. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻāʻamu i roto i te, tā tātou tuatāpaparaʻa, i roto i te Iosua i te pene 5, te pene 6. E ʻōpuaraʻa tā te Atua i faʻanaho. Nā roto iā Iosua e ʻo ʻĪteraʻera, i te haʻamouraʻa i teie mau nūnaʻa nō te mea, e tumu ïa. Te tumu nō te mau peu faufau, te mau peu hāʻiriʻiri tā rātou e rave ra, i te faʻatūtiaraʻa i tā rātou mau tamariʻi, te raveraʻa i te tahi mau peu faʻaturi i roto i te taime haʻamoriraʻa, mea rahi atu ā te mau peu i mātauhia i teie nūnaʻa. ʻUa faʻaue te Atua iā Iosua e rave. Tē faʻahaʻamanaʻo mai ra te ʻorometua iā tātou ē, e te parau nō ʻĪteraʻera atoʻa, ʻoia mau, nō te mea, teie haʻamouraʻa, ʻia ʻite ʻo ʻĪteraʻera ē, ʻia parau te Atua i tāna haʻavāraʻa, ʻeita te Atua e hoʻi faʻahou mai nei. Faʻaʻite ra ia iā Iteraera ē, mai te peu e nā ʻō atoʻa ʻoe, ʻeita atoʻa te Atua e hoʻi mai i muri. Nō reira, teie parau, e ʻere noa nō te mau ʻētene e pārahi ra i Tanaana, nō te mau ʻāti Amori, e te tahi atu mau ʻōpū, nō Iteraera atoʻa rā. E te reira Iteraera ʻua tae roa mai nei ia tātou, nō te mea Iteraera i te pae vārua ʻo tātou ia i teie mahana, e teie parau tē ʻatutu noa nei, tē vevo noa nei teie parau e tae roa mai ia tātou i teie poʻipoʻi nei. Nō te mea, tē vai ra te tahi mau peu, ʻo tei faʻaʻamuhia mai te ʻorometua inanahi nei, tē vai ra te tahi mau peu, e hoʻi pūai mai ra i roto i tā tātou faʻanahoraʻa. Tupu mai nei te maʻi tōvī, e ʻua rahi taʻata e hoʻi faʻahou ra i te fare pure, noa atu e aha te faʻaroʻo, te tiʻaturiraʻa e vai, mea rahi rā, ʻua ʻī te mau fare pure, ʻua hoʻi faʻahou te taʻata, nō te maʻi tōvī. Oti ra atu te maʻi tōvī, nā, mātau faʻahou i roto i te peu, ʻo tei mātauhia. Tē faʻaara tāmau noa ra te Atua. E teie mau faʻaararaʻa, ʻeita te Atua e faʻaea nō te mea, ʻua tohu te Atua nā roto i tāna mau parau fafau. E te reira mau parau fafau pāpaʻihia i roto i te parau tā te Atua i vaiiho mai ia tātou. Nō reira, e te ʻorometua herehia, e teie tiʻamāraʻa, ʻo tei hōroʻahia i roto i teie mau nūnaʻa, teie tiʻamāraʻa, ʻo tei hōroʻa-atoʻa-hia i roto i Iteraera. E teie tiʻamāraʻa, ʻo tei hōroʻahia mai ia tātou i teie mahana. E ia tātou ʻia ara maitaʻi nō te mea, ʻia faʻaoti te Atua i tāna faʻaotiraʻa, i tāna haʻavāraʻa, ʻia au ia i tō tātou tiʻamāraʻa i te māʻitiraʻa, ʻo vai tā tātou e tiʻaturi, ʻo vai tā tātou e faʻaroʻo, ʻo vai tā tātou e peʻe, ʻere ānei, e te ʻorometua herehia? ʻOia, māuruuru maitaʻi. ʻIa ʻāparau na tāua mai teie te huru, e au ra paʻi mea ʻōhie, e paʻi mea ʻōhie roa nō tātou te rave i te faʻaotiraʻa. Terā rā, nō te faʻaʻohiparaʻa, ʻaore rā, nō te, ʻia ora tātou terā faʻaotiraʻa, terā te vāhi e tāfifi ra tātou, e tāfifi ra tō ʻoe ra ʻo Iteraera. Nō te mea, mea rahi roa te mau taime, i roto i te tau o Mōte, e parau Iteraera, e haʻamori tātou i te Atua, mai te taime haʻamori tātou i te Atua, e ʻua ʻite tātou i te peu a Iteraera, ʻua ʻite tātou i te huru a Iteraera. ʻIa taiʻo na tātou i roto i te puta a te mau tāvana. Tē ʻite ra tātou terā, e parau paʻi tātou terā haereraʻa, te oraraʻa o Iteraera. ʻIa tae Iteraera i roto i te fifi, haʻamanaʻo tē vai ra tōna Atua. Haere mai te Atua, tono mai te Atua te tahi tāvana, nō te faʻaora iā Iteraera. E ʻia maitaʻi mai Iteraera, topa faʻahou i roto i te haʻamoriraʻa ʻīdolo. Topa faʻahou i roto i te faʻaturiraʻa i te pae vārua. Haʻamoʻe i te Atua, topa faʻahou, ʻino. Hāmani-ʻino-hia mai Iteraera. E ʻia topa faʻahou Iteraera i roto i te fifi, haʻamanaʻo faʻahou tē vai ra tōna Atua. Tē taʻa ra, taʻa ra tātou. Mea pinepine tō Iteraera te parauraʻa i terā tau ē, e haʻamori tātou i te Atua. Haʻamori, teie rā taime, e haʻamori hoʻi mātou i te Atua. Haʻamori hoʻi mātou iā ʻoe. ʻĀreʻa rā, i roto i te ʻohiparaʻa, i roto i tōna oraraʻa o Iteraera, tāna faʻaotiraʻa, e ʻere roa atu ia i te ʻohipa tāna i rave. Nō te reira ʻua parau ē, ia tātou, tā tātou ʻāparauraʻa i te mahana, mea ʻōhie roa nō tātou i te parau ē, te taime e haʻamori vau i te Atua. Te raveraʻa rā, terā te vāhi e tāfifi ra tātou. Nō te mea hoʻi ē, tē vai ra te tahi mau ʻohipa ʻua tāpiʻi roa tātou, ʻua here roa tātou i te reira, tā tātou e hinaʻaro roa ra, vaiiho i te reira. I te hiti, tā tātou e hinaʻaro ra e vaiiho iā Ietu i roto i tō tātou ʻāʻau. Hōʻē atoʻa ia nō Iteraera, hōʻē atoʻa ia nō tātou i teie mahana. ʻIa parau te Atua te tahi parau, nehenehe te Atua e haʻatupu i te reira. E mai tā te ʻīrava mātāmua tāʻu e faʻahiti iho nei, te taeaʻe Philip, te ʻōmuaraʻa o te hepetoma. Terā ʻīrava i roto i te Firipi. I Firipi i te pene 4 ʻīrava 13. Nehenehe e tiʻa iāʻu te mau mea atoʻa, mea atoʻa, nā roto iā Ietu tei faʻaʻetaʻeta, faʻaitoito mai ra iāʻu. Tē vai ra tātou, tē vai ra terā parau, terā parau fafau tā Ietu, tā te Atua e parau, nāʻu e aro nō ʻoe. Tē vai atoʻa ra terā parau fafau tā Ietu e faʻahiti ra ē, mai te peu e haere atu vau i roto i tō ʻoe oraraʻa, nāʻu e faʻaʻetaʻeta iāʻu, nāʻu e faʻaitoito iāʻu. Tē vai atoʻa ra terā parau fafau ē tā Ietu i parau. Tē pīhaʻi iho vau iā ʻoe i te mau mahana atoʻa. Tē vai ra terā parau tā, mea rahi roa te mau parau fafau tā tātou e nehenehe e taiʻo. E aha rā te ʻohipa tāʻu e rave ra? Iāʻu paʻi te parau nō te māʻitiraʻa. Iāʻu paʻi te parau nō te tiʻamāraʻa. Te tiʻamāraʻa nō te māʻitiraʻa tā tātou e ʻia rave. Mea pinepine ʻua te parau e faʻahiti te parau i tāʻu nā tamariʻi. Hōroʻa noa te tahi hiʻoraʻa, mai te peu ē tāʻu tamaroa tē hinaʻaro nei e riro ʻorometua haʻapiʻi. ʻUa parau, mea pinepine ʻua te parau iāna. E parau ia iāna paʻi, mai te peu hinaʻaro ʻoe e riro mai haʻapiʻi tamariʻi i muri iho, roto i te mau matahiti i mua nei, e au ʻoe e rave i te tahi mau faʻaotiraʻa, mau māʻitiraʻa, nō te arataʻiraʻa iā ʻoe i terā fāito tā ʻoe e hinaʻaro ra. Tē vai ra hōʻē fā. Tā tātou fā, teie mahana, te ora mure ʻore, te raʻi. ʻUa riro rānei tā tātou mau faʻaotiraʻa, tā tātou mau māʻitiraʻa i teie mahana, ʻo tē arataʻi ra ia tātou i te raʻi? ʻAore rā, e rave noa na tātou te tahi mau faʻaotiraʻa nō ʻō nei noa nei, nō raro nei. Nā tātou te reira e pāhono. Nā tātou te reira e pāhono. ʻIa nehenehe rā tātou ʻia tuō, ʻia piʻi atoʻa mai iā Iotua i piʻi iā ʻĪteraʻera, ʻĪteraʻera. Tē vai ra te māʻitiraʻa, ā? Nā roto i te Iotua te pene 25, 24. Tē nā ʻō ra paʻi Iotua iā ʻĪteraʻera: ʻĪteraʻera, ʻa rave teie nei ʻoe te faʻaotiraʻa, ʻo vai te Atua tā ʻoe, ʻo vai te mau atua tā ʻoe e haʻamori, ʻo vai tā ʻoe e haʻamori. Terā Atua Iehova Tapaota, ʻaore terā atua tā tō ʻoe nā metua, terā atua te mau ʻāti ʻĀmori, terā ānei, terā atua, te mau atua tā ʻoe e hinaʻaro nei e haʻamori. E haʻapāpū Iotua i te parau ē, ʻāreʻa rā vau, e tōʻu ʻutuāfare, e tāvini ia mātou iā Iehova. Tē vai ra te tahi māʻitiraʻa, faʻaotiraʻa e au ʻia rave. E aha tā ʻoe faʻaotiraʻa, e aha tāʻu faʻaotiraʻa? ʻIa piʻi tātou mai iā Iotua ra te huru: Vau, e tōʻu ʻutuāfare, e tāvini mātou iā Iehova. Terā te tahi mau manaʻo, taeaʻe Philip, māuruuru maitaʻi. Māuruuru, ʻorometua herehia. Nā ʻō ra paʻi te reo o te Atua mai roto mai iā Mōte ē, i roto i te Teuteronomi te pene 13, ʻīrava 18. ʻIa faʻaroʻo hoʻi ʻoe i te reo o tō Atua ra ʻo Iehova, mā te haʻapaʻo i tāna atoʻa ra mau parau, tāʻu e parau atu iā ʻoe i teie nei mahana, te raveraʻa i te mea tiʻa i mua i te aro o tō Atua ra ʻo Iehova. Nō te mea ʻaita roa, ʻaore roa hōʻē mea e nehenehe e moʻe i te Atua. ʻAore roa hōʻē mea e nehenehe e huna i mua i te aro o te Atua. ʻUa ʻite te Atua i te mau mea atoʻa. ʻEiaha tātou e tāmata i te haʻapiʻi i te Atua. E i te amuamu i te Atua, ʻua ʻite te Atua e aha te tumu o te mau mea atoʻa e tupu nei i roto i tō tātou oraraʻa. E i tupu ai i roto i te parau o te mau ʻāʻamu atoʻa, ʻua ʻite te Atua. ʻUa hōroʻa mai rā te Atua i te mau hiʻoraʻa, mai te peu e hahi tā tātou hororaʻa. Hōroʻa mai ā te Atua i te fānaʻo ʻia tātarahapa. Tē vai ra te mau rāveʻa. E ʻere, mai tā te ʻorometua i faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou, e feiā hara. Taʻata hara, te ʻorometua e taʻata hara atoʻa, te paraparau atu nei, taʻata hara pāʻatoʻa tātou. Tē vai ra rā te hōʻē taime i roto i tō tātou oraraʻa ʻua faʻaoti tātou: E te Atua, nā ʻoe e arataʻi i tōʻu oraraʻa. Nō te mea, tāʻu tītauraʻa e tōʻu hiaʻai rahi, ʻia tāpae i te vāhi tā ʻoe e tīaʻi mai ra. E te vāhi tā ʻoe e tīaʻi mai ra, terā ia. Terā faʻaroʻo mau tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. Fātata roa taua taime ra. ʻUa hinaʻaro ʻoia e haʻaputuputu i tōna feiā atoʻa. Mai te, mai ia moa ra hinaʻaro e haʻaputuputu i tāna mau fanauʻa. ʻOia atoʻa te hinaʻaro o te Atua e haʻaputuputu i tōna mau taʻata atoʻa. Terā te manaʻo faʻaitoitoraʻa ia tātou, ʻia pārahi ia tātou i raro aʻe i te pāruru, e te pererau o tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. E te ʻorometua herehia, te tahi mau manaʻo hopeʻa, ʻo tē faʻaoti mai ʻoe i tā tātou pure nō teie mahana. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua herehia. Māuruuru maitaʻi, te tahi manaʻo hopeʻa nō tātou, ʻia rave ia tātou te tahi faʻaotiraʻa pāpū, faʻaotiraʻa maitaʻi, ʻo tē arataʻi ra ia tātou i te ora mure ʻore. Piʻi noa te Atua ia tātou, terā raʻatira, terā raʻatira o te nuʻu, tē piʻi mai ra ia tātou ē, nāʻu e ʻaro nō ʻoe. ʻUa upoʻotiʻa aʻena tātou, i te peu e rave tātou te tahi faʻaotiraʻa pāpū. Māuruuru maitaʻi tō tātou ʻāmuiraʻa, mai te peu e tē faʻahope ra tātou nā roto i te tahi pure. Tē pure ra tātou i te Atua. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora ʻo Iehova, māuruuru maitaʻi nō teie taime tā ʻoe e hōroʻa mai. Māuruuru atoʻa nō te fānaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai i roto i te taʻata nei, te parau nō te māʻitiraʻa. ʻUa ʻite atoʻa mātou ē, te mau faʻaotiraʻa tā mātou i rave aʻenei, ʻo tē riro i te haʻapeʻapeʻa iā ʻoe, ʻo tē riro te reira ʻei hara i mua iā ʻoe, tō mātou Atua, faʻaʻore mai ʻoe i te rahiraʻa o tō mātou mau hara. Tē piʻi mai ra ʻoe ia mātou, ʻia nehenehe mātou e rave i te faʻaotiraʻa, te māʻitiraʻa pāpū, nō te ora mure ʻore. Mai tā ʻoe i piʻi iā ʻĪteraʻera, mai te peu e faʻaroʻo mātou i tō ʻoe reo, te ʻohipa e tīaʻi mai ra ia mātou, ʻoia hoʻi te terōno hanahana, te terōno o te ora mure ʻore. Tō mātou Atua, tē hinaʻaro nei au e pūpū ia mātou pāʻatoʻa, tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine atoʻa, i roto i tō ʻoe ʻapu rima. Nā ʻoe e pāruru ia mātou, nā ʻoe e tauturu ia mātou, nā ʻoe atoʻa e arataʻi ia mātou i te roaraʻa o teie mahana. ʻĀpiti atoʻa ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, tē pure atu nei mātou iā ʻoe nā roto i tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, pure atu ai mātou i te pure. ʻĀmene.